राम सा, आज मैं थाने एकादशी ग्यारस री कहाणी हुणाऊं, तो आप हर ग्यारस रा आ कहाणी आप जरूर हुण सको। तो एक गांव में एक माँ अने एक बेटो रेता ता, तो बे हर ग्यारस रो व्रत किया करता ता। तो वे रोज आपरे हर ग्यारस रो व्रत करे, विष्णु भगवान री पूजा पाठ करे, कथा हुणे, तो वे आपरे नेम पूर्वक हूं रेवे। तो उणरे एक काकी है जको बा बहुत रियो बळती उण लड़के री के ओहोहो, ए हमें के ग्यारसो करी जणे हमें हाथों हाथ के विष्णु भगवान खने जाता रेई के। तो अबे बे आपरे हुणाई को करता न। तो एक दिन काई करियो, उण लड़के री काकी है जको केयो के हुणे बेटा, थने तो मेले थारी माँ पाड़िया सरावणे, अन थारी माँ लारे बैठी गड़का करे के। तो उने रीस आगी, आथण रा पासो आयो, सुबह है जको बेगो उठियो ने पाड़िया सरावण, माँ कहयो बेटा पाड़िया के सरावण जा परो। तो के माँ मैं तो को जाऊं, मने तो मेले पाड़िया सरावणे, अन तू है जको लारे गड़का करे के। आज सराईजे न कोई काल सराईजे, अन मैं थारे घर में नहीं रेवूं, नहीं बात के। मैं क्या इता बरस होया है, ग्यारस रो व्रत करूं, जको हमें हूं तो भगवान खने जातो रेहूं के। तो के बेटा, हमें थाने भगवान की जगह मेली के? तो के मैं जाऊं जटे मेली, मेली भगवान के। तो वो आपरे रीणो कन रवानो हो गयो। तो उणी माँ कहयो के बेटा, अगर म्हारो पाल्योड़ो थू वैसे ही रेतो है कोनी, अन ले आ बुड़की भरोड़ी पाणी, अन ओ के थारे होगरो न ओ कांदो रोटी ए थारे ले जा न भूख लागे जटे कलेवो कर लीजे। तो बो आपरे बो रवानो होयो, रवानो होयो अन के थोड़ो धके गयो ने दिन बदगो, अठीने आंधी आवण ढूकी, जोरदार आंधी डोली फिरगी। तो हमें उने काई दिखे नी। तो वो बैठो बैठो विष्णु भगवान ने याद करे के हे विष्णु भगवान, जे म्हारी माँ म्हारे वास्ते ग्यारस रो व्रत करती तो उणो कोई फल होवे तो आ आंधी के रुका दो। तो बा एकदम आंधी है जटे रुकगी। रुकगी जण वो आपरे धके बहीर हुगो, धके बहीर हुगो न एक तालाब है जिको मोटो भरियोड़ो आडो फिर गयो। तो हमें तालाब को अठीने डाकीजे न कोई अठीने डाकीजे। तो वो कहयो के हे विष्णु भगवान, जे म्हारी माँ ग्यारस रो व्रत करती अन उण ग्यारस रो काई फल मिलियो होवे, तो उण फल री के म्हारे आ तालाब है जिको सुका दो। तो वो एकदम तालाब सूखगो जण वो तालाब कनूं गयो परो। धके गयो एक सेठ है जको वो आपरे हवेली बणावे ने हवेली दुड़ जावे। हवेली ठेठ बणणी बणणी होवे के हमें थोड़ी कम पड़े ने के वा हवेली दुड़ जावे। तो उने पूछ्यो के हे भाई थू हिद जावे रे? के भाई मैं अन मारी माँ ग्यारस रो व्रत करता अन हमें उण ग्यारस रो काई म्हाने फल मिलियो कोनी, जण हूं जाऊं विष्णु भगवान कने फल लेवणे के। तो के बेटा म्हारो ही काई केतो जाजे। विष्णु भगवान ने केजे के भाई सेठ है जको हवेली बणावे ने हवेली दुड़ जावे के काई बात है। तो के कह देहूं। तो बो धके बहीर होयो, धके बहीर होयो न के एक मगरमच्छ है जको तालाब में जको वो आडो फिरियो मगरमच्छ के मैं थने खाऊं। तो के भाई मने क्यों खावे? मैं जाऊं विष्णु भगवान ने मिलने, मैं न मारी माँ व्रत करियो एकादशी रो, जको मैं जाऊं के फल लेवणे। तो के बेटा मारो ही काई कहतो जाइजे, पछे थने को खाऊं नी के। तो के काई कहूं? के काई, हूं तालाब रे मांय हूं, तो ही के मारो शरीर अग्नि जले ज्यों जले के काई बात है, शरीर मूं के अग्नि को जा नी। तो के कह देहूं। थोड़ो धके गयो ने एक सर्प है, बूढ़ो सर्प, जको वो 100 वर्ष रो हो गयो, पण उणी मृत्यु नी हुई। वो भटक भटक अन भटके, पण उणी मृत्यु नी हुई। तो वो सर्प आडो फिरियो के भाई मैं थने खाऊं। के भाई मने मती खावो, पाछो घिरता ने खा लेजो। एकरूं मैं जाऊं विष्णु भगवान हूं मिलने, मैं न मारी माँ ग्यारस व्रत करियो जको विष्णु भगवान ने मिलने जाऊं, पाछो आते ने खा लेजे। तो के म्हारो ही काई कहतो जाइजे के भाई मैं 100 वर्ष रो हो गयो, आज तक मारी मृत्यु को हुई नी के। तो के कह देहूं। तो यूं कर न धके बयो, धके बयो न धके है जको जंगल री झाड़ी आई, मोटी झाड़ी आई न के एक विष्णु भगवान बूढ़े डोकरे रो रूप करियोड़ो अन हामा आवे, छुटियो लियोड़ो, छुटियो लियोड़ो हामा आवे न के वो जा न देखियो के भाई कुण है थू? अठे जंगल री झाड़ी मांय अठे शेर सिंह थने खा जाई। तो के मैं तो भगवान हूं मिलने जाऊं। के क्यों? के क्यों कोनी, मैं न मारी माँ ग्यारस व्रत करियो, जको इता दिन होया ग्यारस व्रत करो, काई फल को मिलियो, जो मूं फल मांगने जाऊं। तो के अठे कठे जंगल में के विष्णु भगवान मेली? के ना अठे हीज मेली के। तो वो धके बयो न के धके वो हागी वो बूढ़ो डोकरो बणियोड़ा विष्णु भगवान अन छुटियो लियोड़ो न फिरे। तो वो विचार करियो के भाई ओ डोकरो उठे ही वो धके होमी आयो अन ओ अठे भळे होमा आ गयो। तो के बा सा, थे म्हारे में कांई मांगो? के भाई, मैं तो कांई को मांगूं। तो के भाई, हूं तो जाऊं विष्णु भगवान ऊं मिलणे, अन थे म्हारे आडा क्यूं फिरो? तो के थूं विष्णु भगवान ने ओळखे? के हां, माथे में मुगट है, अन हाथ में मूंदड़ो पेरियोड़ो, तो मैं सब ओळखूं, गळे में माळा पेरियोड़ी, सब ओळखूं के। तो वो विष्णु भगवान है जको आपरो रूप करियो। के भाई, मांग, थने तूठूं, थूं कांई मांगे? के मैं हमें कांई मांगूं, मैं म्हारी मां इग्यारस रो व्रत करियो जको उणरो फल मिलियो कोनी कांई, जको मने फल दो के। के ओ थारो फल है जको के मैं नी दे सकूं, इण व्रत रो फल है जको थारे काके रे घर में कन्या जलमेला, वा कन्या जलमे वा थने फल देई, म्हारे कने कीं कोनी। तो के एक बात और है के विष्णु भगवान। के हां। के एक सेठ है जको बो आपरी हवेली बणावे है ना, हवेली धुड़ जावे, के उणरो कांई कारण है? सेठ के म्हारो ई केता आजो। तो के बो सेठ है जको सेठ रे के भाई री लड़की है मोटी मोटियार, जकी बा कंवारी फिरे और घर में कीं है कोनी, परणावे तो परणावे कीकर? जको बो सेठ अगर उण लड़की ने परणा देवे नी तो उण सेठ री हवेली पूरी संपूर्ण हो जावे। इयां कह दीजे के। तो के वा ठीक है। तो के एक मगरमच्छ है जको वो आडो फिरियो, वो कहे के म्हारा शरीर, के हूं तळाव में बैठो तो ई अग्नि जळे जो जळे, उणरो कांई कारण है के? तो के बो है जको अगले ब्राह्मण हो, किणी ज्ञान बांटियो कोनी, जको हमें वो ज्ञान है जको के भाई वो शरीर में हेंग जगे, बो ज्ञान बारे को काढियो नी, अगर बो किणी ज्ञान बांट देवे नी ब्राह्मणों ने, तो उणने के मुक्ति मिल जावे। तो के कह देऊं। तो के उरी आयो न के एक सर्प है जको बो म्हारे आडो फिरियो, बो के 100 वर्ष हो गया पण आज तक म्हारी मृत्यु को हुई नी, तो उणरो कांई कारण है? तो के बो सर्प है जको अगले भव में होतो राजा, राजा हो जण बो किणी नी तो धन बांटियो ना बांट, हमें तीन चरू भरियोड़ा है उणरे, जको बे धन है जको बो किणी गरीबों ने बांटे नी तो उणने मुक्ति हो जावे। तो वा इयां करन बो तो रवानो होयो। रवानो होयो न उरी आयो न के बो सर्प आडो फिरियो। के ले भाई, म्हारो कांई केयो? के भाई, केयो मैं थारो, इयां के विष्णु भगवान मने केयो के बो थारे धन रा वे चरू भरियोड़ा नी, वे के गरीबों ने किणी बांट देवे नी तो के थारी मुक्ति हो जावे। तो के अठे म्हाऊं तो हेंग डरे, कोई नेड़ो ही बेवे कोनी, ले भाई, तीनूं ही चरू है, थने ही काढ ने दे दूं, ले थूं ही ले जा। तो उण लड़के ने दे दिया, दे दिया तो उण सांप री उण टेम ही मुक्ति होगी। उरी आयो अन मगरमच्छ आडो फिरियो, के ले भाई, विष्णु भगवान मिलिया, म्हारो कांई केयो? के थारो कांई को केयो, थे किणी ब्राह्मणों ने किणी ज्ञान को बांटियो नी, जणा बो ज्ञान हूं थारो अग्नि जळे के शरीर में। तो भाई, हूं ज्ञान माटे म्हारे कने कुण आवे, सब म्हाऊं डरे, ले ज्ञान थने ही दे दूं के। तो बो हेंग बो आपरे ज्ञान हो जको उणने ही दे दियो। उरी आया, सेठ जी आडा फिरिया। सेठ जी के ले भाई, म्हारो कांई केयो के विष्णु भगवान? के थारो तो इयां केयो के थारे भाई री लड़की मोटी मोटियार है, वा कंवारी फिरे, थे जको हवेलियों बणाओ, वे गरीब है, अगर थे उण भाई री लड़की ने परणा दो नी तो थारी हवेली पूरी हो जावे के। तो के परणा देऊं। तो के भाई, मूं हमें किणने परणाऊं, कुण हकरो कोई लड़को ही भाई जोवणो पड़ी नी। जण के तूं आयोड़ो, ले तने ही परणा दूं के। तो वा लड़की है जको सेठ जी परणा दीनी, धन बहुत दियो, दत दायजो देन बहीर करिया। उरी आया, उरी आया न गांव रे हेड़े हेंग आपरे गांव रा लोग है जको जान मां ने केयो के हुणो, के थारो बेटो आयो, साथ साथ में बहू ही लेन आयो, परणीजन आयो, धन दौलत घणी लेन आयो। मां के आगा मरो कोनी, के पहला तो म्हारे छोरे ने थे केन भाई हाका करन कढायो, अन हमें म्हारो छोरो के नी आयो तो के मने के आई थे मोसा मारो। तो के बारे निकळो, बारे निकळो, हासोणी वो तो धन दौलत घणी लेन आयो, अन साथे आपरे बींदणी लेन आयो। तो मां बधावण आई, जण मां ने कहे, मां, पहला बधा मती, पहला हूं जाऊं काकी रे घरे के। तो काकी रे घरे जा अन थलगट में पग दियो न के उण काकी रे कन्या जलमणी होती, जो कन्या जलमगी। कन्या जलमी न के वा, उण आपरे कन्या रे खने गयो, कन्या ने जान के भाई, मैं म्हारी मां इग्यारस रो व्रत करियो इता बारा साल, उणरो मने कांई फल मिली के? तो वा लड़की कांई के, के भाई, थने इतो फल मिलियो न भळे कांई मिले? थने इतो धन दियो है, सब के भाई ज्ञान दियो है, थने बींदणी दीनी है, सब कुछ ज्ञान है भाई, थारे कने हीज है। तो सब हेंग विष्णु भगवान घणो ई दीनो, भळे कांई दे? इग्यारस रो फल भाई, इणूं बत्तो तो कोई फल वे कोनी। तो उण ज्ञान है कि हां, वास्ते मने फल दे दियो। तो वो पाछो आयो, पछे मां बधान आपरे दो जणों ने घर में लीना, अन राजी खुशी आपरे बेटा अन बहू बे हेंग इग्यारस करणी हरू करी, विष्णु भगवान ने याद करे। तो विष्णु भगवान उणने तूठिया, इग्यारस रो व्रत करणे हूं इतो फल मिलियो उणने, ज्ञान, दूजो सब कुछ मिल गया एक साथ ही। तो कही है कि अनजाणे में इग्यारस कर दो नी तो विष्णु भगवान जरूर आपरी पुकार हुणे। तो आप यो वीडियो जरूर हुणजो, हर इग्यारस रा आप व्रत है जको करो तियार या कथा जरूर हुणजो। अन आपने वो वीडियो हकरो लागे तो आप लाइक शेयर जरूर करजो, अन घंटी वाळो बटन दबाईजो अन कमेंट करन बताईजो थांने वीडियो केड़ोक लागे। राम राम सा।